Ariyaa beetoomon. Andi baddaha dicciti shooyeena'o tunaba, bat dicci daqqoo beetina'o. Beteley miidiyon gaacheena, booni shi shuune bee shuuno ciinna beetoonone, andi gooro ingidi aageeto ashemmotoonone. Ikke kitameto beeti macco bi beemi yawon, bi beemi huneton, bi shuunon, bi bahilon ariichiyooch inde tiimotune ina gaachi beetoomone miidiyone. Miidiyon no ciinnemmona, yibbaatooch giishoochotuno akke, keetotuno akke, gin gaacho no ciinnemmona, no gatiyo kichimotoonone, biich gaacho ooge gaa beetone, biich qoodooch hin Kafi Televizhiine aado, andi bi gaddi beeti xoobo, waammi goorooch, andi baddaha buwaat gommina'o beeteete, ebiiche bi daneet gaawe mooyina'o beeteete, biin daneet tolleena'o aalliyaacheeteete. Ebooshin biiche ina dabbimmi goorooch, beteley aageetoono tunaba, Tophiye daqqoona beeti miidiyeena'ona, Tophiyooch gaawe mallo qechiti xoobone beeti shalligoone ta waana beeto. Ebi aafe wommi xoobo giyaanoone. Laa no, no bommi shuune raqqo no geete guup. Hanaache batte, hanaach xoobo ebiichin noona, gaamitin noona geeto akke. Gaamitin noona. Bare bare beqqin guxina'on ceegoona. Hanaach xoobe gimo. Oogetoomon galletimmona geton. Ebin tammona moochi. Ya duubbe raqqoono, guude raqqoono, shuune beeti shuuneena'on meetoona bekki beeto hin Kafi Televizhiine aadoone. Are daggoocha beeti. Halla kuppeena boono, niireena boono. Hanaach woddaasho beegi bi ammemmi hinnoo beetone geten. Are maach, hanaachin xoobooch ceega waata beqqin guxina'o. Boonooch ne heenno daammemmi no geten. Boonooch ne heenno aalla moone mo. Wodde mooyo ebi aaf asho bi gabaane mo hana daa gaawuchi digeene tegetoone. Ebiichi no ya, eboommo gubbicho. Dabbiya bi ammo gaata, noochi Kafi Televizhiine aadon kuppiyemme immi shalligon ta ambe. Kafi Shiishe Televizhiino andi bi shaggiti daqqooch bi shaggiti kaatto ame kaattoonani hini bi shaggito i beetoonaana gubbootta televizhiine shuunon aabichire aaf bi kechemmi hinnoona degeere shuuna boona i beeti mooyo toommooch xeppotunita koonjo imaa giiti iinjo bi tuneti qoodooch hin iinjoolla. Kafi Shiishe Televizhiino no immona, Kafi maccooch bi kinon, bi qocon, bi amittinon, bi shuune yawon bekki beeti shuuneena'on ubba aageete daqqooch beeti maccooch bekki beeti televizhiino bi tuneti qoodooch, ebiichi hinnoona hanaach hin iinjon no kooto, gubbiqach no shiijerooch no beshiyemmi oogooge shuuneena'ooche ikko, yiich no niheena'on no haniheena'o shuuneti shuuneena'on tuneti qoodooch, hin iinjo oogichi ina koonjo imaa, iinjon dabboona, gubbiqach no shuune beedda shuuneena'on no daammemmi iinjoone beeti shalligoone taa beeta. Kafi Shiishe Televizhiine aado ame hinnoona waa ebiich beddiye, amooche kotti ame daqqooch beddite i beetoni, gabnoona no digenemmona, dabbemmi kaatteena'och amame shuuneena'on tookki shuuno qaawihe, ame yaweena'on dabbo qaawihe i beeton, gogoona booyo qaawi beeti xoobo tuneti qoodooch, oogichi galletemmi xooboone i beeti shalligo beeti. Kafi Shiishe Televizhiine aado 2007 natooche kotti hanaach bedda shabaatte naton haddi wodde shuuneena'oni shuune bee waati Shiishe Televizhiine aado bi tunoni elletoonone. Ebi waati nooch wotta bi besheti, bi shaaddeti iritii beeti mooyina'o, kirkiche mooyina'o beetono giddeti senedooche xiisho akkit noone. Ebi kirkiche mooyina'on wotta aabichire tiishire wee baayire, waammooch aageete daqqoona ariicheti televizhiine aado tuniyo qaawihe. Kafi macco waane, Kafi shiisho waane, amo quyehe i beetono giddeeta ciinnetoonone. Ebiich andi beeti iriteena'on gogoona yibbaatoona, desh bedda ihaatiyoona maashamoona. Kirkichooche keyo hakkimmi wodde shalligeena'o dubbiye qeejjechina'o aaneno tiiyaa elletoonone. Ebin gogoona daammi shuuno qaawihemmoone ta waana beeto. Televizhiino ebi daqqooch beddemmooch wodde shuuno shuuna, hanaach no beqqeti shuuneena'on no ciinnemmooch shuuneti asheena'on oogicha gallato qaawiyo. Arooche wotta andi Kafi Televizhiino shabaatte nati daggooch bi shuuneti shuuno oogichi worganikkimmoone. Ebaroocha Kafi Televizhiinon woddii dabbi beeti asheena'ooche ikko taane. Kafi Televizhiinoona gidde beeti wodde mooyina'o emirikkimmina'one, macacikkimmina'one. Oogichi emirikkeete, ebiich bi neexemmoone immi shalligo taach aallone. Kafi Televizhiino ebiye damb wodde shuuno shuunemmoone, ebiye beshon shuunemmoone immi shalligoone taachi beeto. Tunebaani, ikkikke bekke beeti iriteena'o wee ebi gooron maggi beeti iriteena'o beemono hanaachi ripoortooche no ciinneton. Halano arihon. Televizhiine aado gaacha beet ikkooch ta ubeet, ta dubbiyo beete. Bichi qoodooch waammi gorooch beshoon bekke, beshoon aafecho bi tunemmooch ubbiyona qiicco qaawiye. Hini shiishe televizhiine aado, wee biya bibeet yaabechina'ooch, wee aroobeet, gooroobeet, shuunechina'ooch baaduppe motoone. La ubbe dubbiyoochona beet, haara shabattemo aqrobeet, ubbe ashoona, doyito tuneba, doyaano tuneba, gochi qeecho, doyecho, ubbiyona bi beet beetocha shalligoona, qaye beet ariyoona, gijjoonon tuna gaata, deggi ina, beteley andino qaata beet hiya wudde saate gaac imooch bedda bi hammemmooch, deggi shakkeyo qaawihe beet moyota han beete. La kafecho no muna, kafecho gamni ariyechone, gamni doyita asho beetone, gamni gaannechone, gamni wotta hallo immiti gaannena'o beeteete, eb gaannena'on arichiyooch tuneba, besho gaacooch bi hechemmooch arichiyo qaawiye. Wotta biino arichemmo nooch beet miidiyonan inji, baroon koyishato deewon, aabchito deewon, illanne qoccito monene be gaacommemo. Neecho tuna gaata gin, gabni kaattona gaacho hakki beet, wuro wutto beet qoodooch ubbiyona deggi becho qaawihe beet time shalligo taana beete. Ta dego ta gettemmo, shiichi noon dego geto, hala kafi televizhiino, hala bi besheet wochon, dabbo ikkine dego nante shalliga beto. Hala meeti no macco beete, hin no macco no beqqaabe goorochena, no ana beeta asho gaawuchi digenaache mo taan beete. Digenaache, ambari bare gooro beqqaano muna, ok, Addis Ababa'on beeto, Hawaasi'on beeto, Bahir Dar beeti no ashina'oneetun. Keki ina hala wommo beshe beete moon, gaawuchi neetun. Quye beqqi beet no boonishne, hach kafecho tuneechetun. Hach no an beeta asho, beqqimo gaata ikke degeno immo taan beete. Dego muna, ikke dubbiyo beeton, bare dubbiyoche, boono daammem dobe mone, ikwane boono daammem dobe qoodooch, aroon bego ikkine dego negeton. Guttinoochena, hala kafi televizhiin aado, hala beshi beet wochon daammina, shooch kindo ikke dego nemme mo taan beete, aro mach, dego muna, yaw dego meeti gommo beete. No deggemo ikkino, illo gijjo qaabe kaatto beeton. Gijjo qaabe qoodooch, hala gijjo qaabe hinnon, aab no degge beddemmo moon. Shaahiyooch, gochi no bi gochi biich, gochi qeebe biich gaattona. Dojjecho biich gaattona, doyecho biich gaattona, taate shuunecho biich gaattona. Hala giixecho biich gaattona. Boon deggimmo gaata, hin kafi televizhiine shiisho, kafi televizhiine aado, hala gaawuchi bi kuphe minno beeto moonta an beeto. Na lezi minalbat, moonta yeto moon, la mulli ashoona biichi degon deggi ina kuphi qaafimo. Kafi televizhiino bi shigo bi bekki beetoochomon, no shiishoochi qocoon, bi kiinoon, bi amittinoon, bi shuune yawoon bekki beeti no televizhiinoone. Hin kafi shiisho ebi televizhiinoon dego bi qaawihe i beeti moyon shiiche maccooch gettiyemmo toono negeton. Amooch, macce televizhiinoone, macceechi amittinoon bekki beet televizhiinoone, no qocoon, no shuune yawoon no bekki beet televizhiino bi tunet qoodooch, hin televizhiino wotta aaf and maaddano gettetoomon, aagete daqqoona, showe daqqoona topheere, and no beet gooroye beshe shuunoon bi shuunemmooch wotta, gaanno biich qaawihe. Gaanno wotta taato waane yeche beet bajeto nabaach, and no qaawa beet, no qaata beet daachoon deebo hakke beeton no ciinna ona wotta, wodde shappena'o beet qoodooch, ebin no waach katame qeejje daqqoona, no katamooch shuune beet shuunena'on, no maccooch kiino, no qoco, no macco televizhiinoona bi ciinni beet no beete, eb no macco, bulli olla nallefe bushiishooche no kotti'ina, doyechoche kotti'ina, dojjechoche kotti, taate shuunechoche kotti, giixecho tuneba, ubbi olla bi kishon geddiqqina hin no shiishe televizhiino yaach bi shaggem daqqooch bi shaggemmooch dego gedo qaawihe i beeti shalligoone taabbeto, ebinti motimuyona, no hiniche no kindimmona, hin no shiishe televizhiino no amittino bi tunet qoodooch, no kiinoon no arich beet televizhiino bi tunet qoodooch, kateme qeejje daqqoona no ani qaawo beto no degooch wullitti no daammenoone, no maccono tashuura arkire no degooch wullitti no daammenoone i beet shalligo yecha no kecha betin noone beto. Ebina yeshiitena, ebi wochoon maccooch beshiyooch, ebi wochoon aagetooch shakkiyooch, lacikki'i shakkiyo akkaache, ikonoomina kociyo qaawihe, gijjeedane budena'on bari'i, gijjeedane toommooch shuuno qaawihe. Ebich koco televizhiine aado bi qelloon hakkire, gijjeedane budo tunere, koonjo immi bi shuunemmi boochena'o toommooch gii beet booyo beete, ebichiti me shalligoona, bari bare shuunena'on shuuno biin qaawihe beeti shalligo ta waan beete. Won ta gettetoommon, shiishe televizhiine aadone biichi shigo. Ebina yeshiita desh beet macceena'o beddaahena, ebi yaapho taachone, ebi aado taachone, ta noonoon yebbi uumi beeto, ta qocon yebbi uumi beeto, i beet shalligoon yechi i, boono boonochi heeno, keyo boono shin qaawihe i beet shalligoota waan beete. Aroona yeshiita, no guude daggocho tuneba, no raafochi bari bare shuune toommooch koce i, shuune beet gaannechina'oshi, wofaasheena'oshi, bari bare koceena'o shaahiyooch, gille kolleejeena'oshi beeteete, no guude daqqoona, wodde doya dojje shuunon shaaddi beet kolleejeena'o beeteete, taatechona, taatecho tuniyaani koceena'o, boono shuune beet, boono shaaddi beet shuuneena'oshin, ubba ebi televizhiine aadona, bi arichemooch koonjo immi shuuno qaawihe, televizhiine aado beddaahena, ebi koceena'o waan giddoona, moojjete gimona, ebi boono wochon, boono beshiyemooch, boono shuunon boono arichiyemona, gijje dane budo tunere, boono gaacce monooch beddaahena, koonjo ima shuuno qaawihe beet shalligoota waan beete. Kafi shiishe televizhiine aado, wondi ta gettetoommon shuune bewa i hanaati, bi shaggiti daqqoochi, dolaarona yeshe i wodde woxxo qaawu beeto tunon. 8.5 miliyoone biro qoche beeto hanaati ya gutte miliyoono shaggite immi shalligooni. Elleton, Kafi guude dojjechi diiddaarocho mono wodde injeena'on, wodde in haatiye xoobeena'on, gaacha ana no dojjechi diiddaare gaboon, shuunoon, doye shuunoon, tookka arichiyaabe no waati noone beeto. Ebinno shuunaabe waatoye gubbotta andi irtoobeete bitoommon, deshilla in haatiyoone, inde moyo in haatiyoone, yibbaatoone, mashaamo shagoone, hin Kafi shiishe televizhiine aado taachone, ta aalle gaata kuni ona degaache immi shalligoon, ikki ikke ashi enge toommooch giijjoone. Shiichi ebin shuunoone. Ebi ikki ikke ashi enge toommooch bi giitoye gub, ini televizhiino 7 naton haddi'i, showee tiqqon beshe i aagete tiqqona arichebe ibetena gubbottebe immi shalligo yechemmi, macce kuxo beemmone immi shalligo taachalla. Ebich no dojjechi diiddaarochommon, no waane quyeemmon, tawo qelli daqqoona ta waane quyeemmommon, dojjechi diiddaare daqqoono no waane quyeemmon, halleemmonone desh beeti kuxina ono gaawuchi ina andi giyeeti qaare hinnommona, in haati ina irtooni biichi baamo qaawihe immi shalligoone ta waana beeto. Giddat shalligooch tatiyemmona, ebi televizhiino wondi tomocha ta gettetoommon macce televizhiinone, shiishe televizhiinone. Ebi tunato qoodooch, shiisheena'o boono shichi beeton. Boono hakkimmon, imona degona, gijjoo tuno hakkiye, shalligoo tuno hakkiye. Barbara qiiceena'o tuno hakkiyeete. Eboshin imona hini no televizhiino diciye no kitaman mitoche keyi showe tiqqono tuneba aagate daqqoona bi arichemooch boono shuunemoocho cego beshiyo qaabiyo getone. Shiishe televizhiino no yaabeeto, andi bedda waati gommo, mirkimmone gaabeetone gallatimmone, illa tookka gaacha beet dubbiyochano ikko no dubbiyoone, gamni gaaco mi beet moone taana beeto, beet besho gaaco bimme moch wotta, gore daggooch beet iriteena'on bari ina dego qaawihe. And ebi gaawuchite, ebi gondite geto toono ne qaawi beeto. Gidde i eche ina, beet shappo amone beeton. Tookki biishooch, noo tuneba, baroo tuneba, pulla bi beet beetochena, beet shappeena'on no ari gaata, gogona no biishi gaata, ebi besho, and Itophiya daqqonno ciinna beet, Faani ommo, EBC ommo, Walto ommo, Abbay TV ommo, bi tuniyachemmo chame, bajjim moyo amona allone. Ebich inde moyo amone, eche i gogona beet shappon bariyona, maro koti i, katto koti i, gogona, maccono tuneba, beet Kafi shiishon, qodet kattona, iriton biichi be hami gaata, besho and bi immi be gaacoye besho imme mone beet gibano ta ana beete, beshe kuppeba. Ebi aaf Kafi televizhiino ya, bi kocito kattin gorooche geto, damo akke. Ebi aaf no qabetoommon ya, aaf Hawaasa no raafo be gorooch, doobo raafo be gorooch, michi dona shannon bachi. Kafi programo beshe beeto, we hanono beshe beeto. Tunaba aron tunamo gaata, beddito toono. We kesat, we qamni goro daamena, beshe beetin no beetone. Wotta Kafi televizhiino bi kocito gub, won ta gettoommon, ateqalay dubbe daggooch, katame qeje daggooch, beet meeti shuuneena'on bekki be mo beete geton. Bekki be mo beete, ebin ta amona, hali ibare gatona amo shaahina. Ikonomi shaahi, politika amo shaahimo, kichi boono ke tin no beete, arun tumu ta beqqa no mona, bare bare turise shageena'on no begano. And kanni gonon geesha hammi ina, ito bekkit mo beete, ebi mo be qoodooch, hala gubbicho ebi mon daamo qaawihe mo taan beeto. Ebin ta mun minalbat, yaw, beqqimmona, hini Kafi televizhiino bi kocete gub, lameti shuunen ona won ta getto sherech toommon, arun tu aroyi mach, hale shooye daqqoona beete monoton. Minalbat hach no ambat, utere tonone, barbare xawo be mono bekki be mo beete. Iberoditochena, Kafi shiishe televizhiino bi hinich bi shaggit daqqo, ooge daacho bi bekkiti noone beeto, geto hakkehe. Ebiyo amone, bi shuuno kottito 2 natone and. Hin 2 nati daggooch bi deebiti daacheena'on no ciinemmona, ebi aaf Kafi shiishe televizhiino shichi kottiti televizhiinoona'o shuune beet shuunoye dambe shuunon shuuno bi kottiti no beeton tunoni no beqqeto getone. Shaahiyoochena bi televizhiinechi bi beshii beeti shuuneena'och xurittinoon no ciinnemmona, ebi aaf shiichi shuuneti televizhiinena'ocheyanena ebi besho bi shuunetoo tunoon bekki beet hinnena'o beetete. Ebi baroo wotta kafechochi maccoochi kiinoon, qocoon, ibariyee gattoona, bi deebiti daacho, ikonoomi gattoona wotta no kafi macco ebi aaf aabichin bi shuune beeto, and bi shuune bedaab shuuneena'o ameena'one, yaach wotta aabichire ishe aaf bi keeyo hakkemmo ibeet shuuneena'on maccoo waane bi doyemmi hinnoon bekkiyoona, ikonoomi diccooch bi deebiti gaacoo giishechoone geta damme wotoonone, ebi baroo wotta oogetoomon kafi macco la bi ariiche beetoomon, Tophiye daggooch beet shiisheena'o daggoochena ooge kiinachi, ooge qocach maccoone getone. Ebiyoona taatoona shiichi qeyimmi macco showee daqqoona mikkirechi qocoon showooch, aagetooch dojjiti macco bi tunet qoodooch, hin maccoochi kiinoon bekkiye shuunoochaana and bi waati daqqo oogeto worganimmone. Wotta tunebaani and no beeti gooroo wotta aagetee daqqoona digital technology goorooch no beeti qoodooch, no tophee beeti hin no shiishe televizhiino bi tophee beeto aagetee daqqoona bi tuneti qoodooch, yiich bi deebiti daacheena'o beetete, gubbiqach wotta yaach bi deebem daacheena'o toommooch oogichi iinjo, koonjo immi ditto qaawihe. Ebiyoona and bi shuuneti shuuneena'o toommooch daakkiya bedeena'o ameena'one, shappitina'o aabicha ceeno hakkehe, ebin wotta kone ebin shuunemmo, macco waane amo qaawehe, televizhiine shuunechina'o waane amo qaawehe ibeeti mooyon koonjo immi ditto qaawe beeti mooyo tuneti qoodooch, and bi waati daqqo oogichi worganimmone. Gubbootta bi hammem kaattoon wotta aagetee daqqoona oogichire kafi maccoon bi ariichiyemmoch, no woraafoon bi ariichiyemmoch, no showoon bi ariichiyemmoch aabichi shuuno qaawihe beet mooyi toommooch wotta taachiya bedaane shuuneena'on ciinni be hammi toommooch no geddaa beet iinjo bi tuneti qoodooch, ebichin noona bekkemmone geta. Kafi televizhiino no immona, kafi shiishooch baatu niyaanon indittinoona awdde uchena nooneena'o toommooch shuune beetone, kafi noono, amaari, naayi, tsaarina Ingilize noonoona beddaheena wochooni beshii beeti oogeti aado. Ebiche tiitona kafi televizhiino kafi noonono tuneba, naayi, tsaari noono, beemmi qoco uummemmona bi tophiyemmonoch koonjo immi shuune beeti aado bi tunoche tiitona, oogichi galletiya bede aadone beeti digeno ta waan beete. Ibina ishiita ibi aadon aabichi dicciyo qaawihe, ame hinnoona dabbo biin qaawihe beeti shalligooch no ciinnemmona, ibi televizhiine aado bare televizhiine aadeena'ona tookki tophiyo biin qaawihe. Andire yaweena'on dabbo biin qaawihe. Gaaweti hinnoona bi xurittino xiisheetona, gibeneti qihon maccooch shakkiye toommooch koonjo immi shuuno biin qaawihe beeti time shalligo ta waan beete. Shuunebe shuuneno gaawetina'one, politikoono tuneba, barbare mooyinono tuneba, doye shuunono tuneba, iiwe shuunono tuneba, macce amittinon bekkiyono tuneba, qocono tuneba, shuunebe shuuneno beetete. Ebi shuuneno toommooch wotta wondi getteeti gaanne shappoona, xurittine shappo tune, bekketina'o ikkikke mooyina'on wochi wochi ciichiyo, andire mooyina'on qemiqemona deewi qayo wotta gaannona yeeshetone ibeetoni wonditiya ellettaane. Ebich ebi gaanno dane gaata, ashiraachona tune gaata, ballaacha shimitte shuunecho qaawu beetoch, and aacha wudde shuunecho baachi beeto. Aacha wudde shuunechona ballaacha shimitte shuunecho quyi shuuni bede shuunon aacha wuddonane no shuuniya beeto immi moo beete. Ebi gaanno kice gaata ubbiyona taachone. Ta waane quyehe. Ta wode gona ariyaanoch ariichi boona immi shalligo tii gaata, ashiraacho ceeni gaata, xurittine irto biichetena, ubbe mooyina'ona showee xiqqoono tuneba, guude xiqqoono tuneba, woraafe xiqqoona beshe'ino aagete xiqqoona tophiyemmi televizhiine aado tunemmone immi shalligo ta abbeta. Illa bi shigoocheno tiiyammona kafi shiishe televizhiinone gette beeto. Kafi shiishe televizhiino no immona, ebi televizhiino kafi shiishoochone. Kafi shiisho kafi guudo beeto baachi tuniyaan beete. Aagete daqqono tunaba, shawee xiqqoona beeti kafi shiisho tunaba, halla hini shawoochi shiijje baddammi beetina'o boono shino ciinnemmone immi shalligoone taachi beeto. Ebi no tiijjite shiisheena'o macceena'o ikkote ibere iboono shuuna gaata, and hini televizhiino and bi beeti daqqoye damba wodde shuunoon shuunemmone immi shalligoone taachi beeto. Kafi televizhiino and bi shuune beeti shuuneena'o wondi tiitoommona, bajete shappoche tiitona biich beeti iiqqoon kichi shuuniyaanoone, shuuniya bede wodde mooyina'o beetete. Taach miidiye shuunoon ta shalligimmona wodde moone no shalligiya beeto. Beteley and hini teknolojina yeshe beeti mooyina'on no ciinnemmona wodde bushiishe wodde cewa beeti bushiina'on bare shalligooch daammemmi koote mooyina'o beshe beeti goorooch. Shiijjereena'on aalliyooch shuune beet shuuneena'o beet goorooch. Hini televizhiino ebi mooyina'on iberoon gaxxi maccooch bekkiyoona, showooch bekkiyoona, aagetooch bekkiyoona, wodde heeno kaache mo bi toneti qoodooch, ebi televizhiine toommooch beqqi mikuxinaw, koonjo immiqi boono shuunemmo gaata, dego boono geddimmo gaata, yaa bechina'on boono deggimmo gaata, halla ikkikke bekke beet iriteena'o bee gaata. Haano giddaa beegaato tuneba. Halla bare moocha bekke beeti mooyina'o bee gaata. Ebin tachi bot. Ebi ne hambote immi kaatto bekkiyo beemmo gaata. Ando hini televizhiino wodde daqqooch bedde immi shalligoone taach beeto. Kuppe mooyina'o beete tella no haano no shuunito noone. Programo no shuunito noone. Wodde xoobe no ceegga daamma ana no gaawe no beshito noone. Beshe beeti mooyina'o gaawetina'one. Tata bedde tata taya bet no andi shaayooch ikke programon wochi wochi bekkiyoona ikke programo ikke kaallo beshe bitiyena men programo muriccit asho bee gaata guttinne kaallo bi beshe chena aro emach bare programo tunemmo gaa gaawaton. Ikke moon illa, ikke maayon wocha wocha ne maa gaata, abichi bishi dii beeto ga. Ikke moon wocha wocha no ibaate moona, abichi bi mandii beeto ga ariwon. Ebo mono wotta televizhiine programon wochi wochi and shaayo wocha no ciine moona no qecharo, no qecharo, no qecharo tune beet programeno beetete. Eboshi wotta wondi getetete. Shaayoochena duubo inkuwan, duubo kilipo shuunet duubo aalle ina, duubina'o wochi wocha no kaacho tuniyaani qoyito ichi he ina doono Asrat getti beetena ta ellet qoodooch ebo boomi andire mooyina'on deewi beena maccooch shakkiyo, gooroona qeeci mooyina'on, qeeci shalligeena'on maccooch shakkiye shuuno shuunemmo gaata gaawa. Simmone gaawetone. Besho kuppe bandanach ikko katino no ciinneto ogicha no mirto amone. Yaw diroon kaamero 360 digrina tijo hakim kaamero kemmete, ebi ooge ikkoone. Ebi ooge ikkoone, ebi ooge gaanoone. Wotta ebin ubbe dubbiyoochona, no bulliyoona daammi gacho qaawilla icheebet mooyina'on gooroona deggabe, gogabe no gache gaate hini aado diccibe bi hammemmo. No ana beet haanon heenono gaawuchi keyo qaawihe, taqwaamono weye aadono kuppebe ina, shalligono, booyono deggabe no hami gaata, besho kechi bekko hakke beeti gibano ta ambe qoodooch. Shuuno shuune beeti gatto, biich ne kuppe naabo beeton, biich ne nire naabo beeton. Nire naabono gutte keeje kaatoon beeqa he, kuppe kaatoon arilikkoon beeqa qoodooch kuppe kaatoon damma beeta mone. Ebi aaf Kafi televizhiin aado bi koccete gub, goorooche goorooch shadde bammo beeton. Batti bat aaf men kocce bi gooroona beqeta mone, wodde kaalloon bare bare duubon baabbeshi beek hinno beete. Bare bare jiyograafi shuunan bekki beemmo beete, and ta goore gub gaawuchi yaal no gude daggooch beete won taayitomo, tuuriste shageena'on tuneba, dubbe daggooch, gude daggooch shuune beet shuuneno kichi, booshe kichi bekki beemmo beete. Ebi kuppe naaboone daammo akke. Guttinoochena aaf beeta mone, shicheerto beeton. Illa dabbaano mona shicheerto beeton. Shicheerto immona, ya kaamere qoppecho chirto, we iiqqe shappootino akke, we wotta halla qaam qiiceena'ochi shappootino akke geeton. Emin ciinimmona ikke nire gaawon no beqeti no beete, gin goore gub ata kuppe beemmo beete. Bi kuppe tan kaamere gaawootin maanno, kaamere xiraatoon beego maach, andalle andikke gutte shabaatte gub no beqeto, ikkinoocha diroono beego akketon. Diroono le beqa no beete, wodde kaallo EBC beshimmoona, Fana beshimmoona ne geton. Andi mo qassi beena, anno wa shaggi beeti no beete. Ebin getto qaawita mooche, shaayoocha no illa akal dara no beqeti no beete. Gin be dubbiyooch gamni belge shuuno beete. Belge shuuno gammo beete. Aroon bekkiyooch kaamera hammo qicce mo gaata, gaawuchi qicca che hammo qicce mo gaata, and aroon gutte keejira qeda daggooch gaawuchi. Biyans ikke aare ite hektaare dambe baaro, gochet baaroon gutte keejira qeda daggooch kichi bekki beemmo beete. Ebi ambe qimmona, diroono ambi gimo ikke kuppe naaboone geton. Gubbicho kuppe. Shaayoona deechi dubbiyooch hammi boono shuunet shuuno beete. Illa no Kafi televizhiin no beqa beeti noochena. Hallani Kafi televizhiin aadoone. Wey halla badde, halla tawusha tawaatan moon beqa no moona. Qassi beena, ciro choon waaye moona. Kafi televizhiin aadoocha ceenit qiicooton, Kafi televizhiin aadooch eb qiicoon shaddiya akim qoppecho mooton beqa no moona. Gaawuchi imirikimmoona geton. Kuppe naabeena'o daggoocheena, ubbe mooyo lakkotte beeto shalligoocheeni. Hin Kafi shiishe televizhiino, televizhiino tuneere no maccooch kiinon bi arichiyemmooch shiichi i shalligooye daqqoona shalligoon tiijit no ebi aaf beet no yaabechina'o. Ebin wotta deggit no macceena'och shiichi galleto qaawiho. Ebilla woraafe daqqoona beet ikke televizhiino gette gaata Kafi shiishe televizhiinone. Ebin shalligo deebi, shalligoon wotta showooch kindi i. Ebi showooch boono kindimmoono wotta keya kindo alleetonon. Ebi keya kindeena'on, bo qocce abeda shuuneena'on, ubba boono hakkim shuunon shuuneeqina, ebi shakkiiti, ebi aaf beet yaabechina'on. Ebi shuunon wotta gaanno aalli xaa'ooch, boono baatona hammi be, boono hakkiton halli be shuunon ebi shakkiiti Kafi televizhiine shuunechina'on, shiichi galleto qaawiyo. Televizhiine aado wonde tagette toommon, kotoocheti cikki waataache, woddi asheena'o waago qocci, woddi asheena'o gatiyo qocci getawa i, hanaache biichi daqqooch beddite getone. Ebich ebare goorooch waago qocciti asheena'och galleti abeddiyeete, boone shin shiichi gallete besho gaawetone bi tunemmo. Aro ebeshetena tati abedde, tagette mooyina wa moone, xurittine toommooch konjo ima shuune abedde. Wondo giddet ripoortoocha no ciinne toommon, xurittinon gaawet hinnoona bekkiyooch, bari bare drone kaameero bedda kemeeto tunon, xurittino quyeeti, saayinsoona teknolojiina deegeti qihon beshiyooch, konjo ima shuune beeto tunon won koco giddiiti kaatto beete, aroona yeshita, kiino qihe xurittino, qifo gibeneeto tuno bi qaawihe, xurittinon quyeeto tuno bi qaawihe, are toommooch konjo ima shuuniyo biin qaawihe beet shalligo tawaan beete. Ebi ebeshetena desh macco waan kindi i qemi qemona macce shuuraaro amoniye bi shaahi beeto. Uumiye shuuno amoniye bi shaahi beeto. Diggittine shuuno amoniye bi shaahi beeto. I beeton desh macco waane kindi deewi i maccooch shakkiye shuuno konjo ima shuuniyo bi qaawihe beet shalligoone tawaana beeto. Aroona yeshita aagete daqqoona asho ciinooch qaati beeto am shaahe qihooni. Asho hanach land no beddeti goorooch, asho qihon danooch qiicco bi geddi beeti, ashi qihe dane shalligo qaato, qemi qemooche dicci be bi waatinnoone beeto. Ebi ashi qaaton ceechooch, ta toona bi qaawu beetommona, bi qaatitommona, qihon bi danemmooch amo no shuune gaatenan, amo no halli gaatenan i beeton, gaawuchi i digenoona, yaame kaatte daggooch giiji shuuno qaawihe. Aagete daqqoona, bare aadeena'oye, Kafi televizhiine aadon kaacire asho ciinnemmooch, amo shuuno noo qaawihe i beetona, qihe xurittine toommooch, konjo immi i shuuno qaawihe, baro wonde tagette toommon, bari bare koceena'o waane, gijje dane budeena'on bari i yamooch giiji i, gijjo dane i, gabini shuunon shuuno qaawihe. Shaahe wocheena'o besho boone shin qaawiyaacheete. Gabini shuuno shuuno biin qaawihe, baro wond noochi kiinona yeshita, noye bunona yeshita tii beet shalligeena'o beeteete, wondo qihon gettetane, neexe gooro beemmo biin qaawihe, shabaattooch ikke kaallo qiho beshem hinnon, tachi be maccooch beche, shuuno gaawucha shuunemmo gaata gaawotone beeti shalligoone tawaan beeto koco, andi bedda waat kuppe ga'eena'oshin gaawuchi i dabbi hamo qaawihe, niire ga'oono, tachi be bi ammemmooch hanach boye xoobo, biichi heeno oogetone, aroona gaawuchi dammi tachi be shuuno qaawihe, no qoodo, no heenon keyire, biichi xurittinoona, biichi Tophiyoona aap kechitona bi tunemmooch, no heenon kecheem noone beeti shalligoone tawaan beeto. Haano beetooch hamo ani haano televizhiine xaabooch weyna aadooch waataache. Haano beetooche no hammemmo. Shaayoochena, dojjechi diiddaaro hanach amo mooyo bi beete, amoone bi qannayto iina, aro bedda noon eche no an, ande echi shuune beet no beeteet, no gallate anna'o. Ta no beddaana no aadooch waare, ikki ke shalligo in begetena, ta baatona ham ana, shalligo ta imma beetin no beete. Ebichoommon, dojjechi diiddaarooch amo beete, doye yaabooch amo beete, doye koore kexooch amo beete, iiwooch amo beete, goyooch amo beete, i beeton haano beetooch beddaana hammi shuune, shuriyo wayena, niyo no beegaata, beshe wodde mooyina'on da no hakkiyone eboshino, daakki be hambote immi gaboone taabbeto.